Мендүт, күндтә хәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр», студьд келҗәхнь Чимдә Наталья. Волонтермуд-медикүд Тамара Хахлыновин нертә медицинск колледжин оютнрла хамдан буйнч седклин керг-үүлдврин медлд мобилизацд туссн улсин төлә 10000 арслң цуглулв. Тер мөңгәр баһчуд олн зүсн гемәс саглдг эм, шарх-шав эд-бод кедг 30 тюбик зеленк болн эмнлһнд кергтә нүүрснә 100 пластинк хулдҗ авв. Хулдҗ авсн эмиг эдн «Бидн хамдан» гидг региональн штабд күргҗ өгв. Эльвартыновин нертә Элстин политехническ колледжин багшнр болн оютнр төрскнч седклән медүләд, «Бидн хамдан» гидг буйнч седклин цуг Әрәсән керг-үүлдврт орлцв. Эдн шишлң цергә керг-үүлдврт орлцачнрт дулан хувц уйҗана. Энүнә тускар тодрхаһар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Энд эдиг ишкәд һарарн болн машинкәр уйна. Колледжин мастерскойд юм уйҗах машинксин ә зогсл угаһар соңсгдна. Оютнр үнн чик седклтәһәр үүлдҗәнә. Эдн дунд кен ямаран керг күцәхнь дигтә-даратаһар йилһгдсн бәәнә. Хувц уйдг эрдмиг эдн сурһулин җил эклснәс авн шинкән дасчадг. Болв чигн оютнр цугинь эвтәһәр кенә. Багш Валентина Васильеван чадмг һардврт эдн фабрикт уйсн хувцнас му биш кегдлмүд кеҗ һарһҗана. Колледжин директор Галина Васькина келсәр, «Бидн хамдан» гидг цуг Әрәсән керг-үүлдврт эдн коллективарн цуһар орлцхар шиидв. Оютнр туста керг күцәҗәх деерән дамшлт хоршаҗ, эрдмин халхар медрлән гүүдүлҗәнә. Эдн футер гидг өдгә цага эд олзлҗ хувц уйҗана. Энтн намрин болн үвлин кемд йир дулан болна. Төрскән харсачнр оютнр белдсн кегдлмүд авад, эдн цаһан седклтәһәр болн килмҗтәһәр хувц уйсиг медх гиҗ баһчуд санҗана. Буйнч седклин керг-үүлдвр цуг мана таңһчар болҗана гиҗ темдглх кергтә. Таңһчин предприятьмуд, бүрдәцс болн арһлачнр терүнд орлцҗ демән күргҗәнә. Зәрм улс хот-хол, хувц-хунр авч ирнә, наадкснь бишәр цергә үүлдврт керглгдх кегдлмүдәр болн эв-арһсар теткнә. Олн әмтн цуглулсн демиг мобилизацд туссн улст болн теднә өрк-бүлмүдт күргнә. Төрскндән дурта болн нег һазра улст иткҗәх күн болһн эврә тәвцән орулҗ, буйнч седклтә кергт орлцхар зүткнә. Чимдә Наталья, Бембин Данара, «Таңһчин өдр». Мобилизацд туссн иргнд өгдг демин мөңгнә кемҗән баһ гисн бооца батлҗ церглҗәх улст нег дәкҗ өгдг демин мөңгнлә әдл болна. 1 җилин эргцд церглхин туск бооца батлсн цагт мобилизацд туссн күүнд нег дәкҗ 195000 арслң өггдх зөвтә. Мобилизацин йовудт цергт мордсн иргнә демин мөңгнә кемҗән сард баһ гисн бас 195000 арслң болна. Цергә стаж тоолгдсн цагт цергә бәәрлдәнд, тер тоод шишлң цергә керг-үүлдврт орлцсн болхла, 1 өдриг 3 өдр гиҗ тоолна. Тер йовдл әңгин командирин зааврар батлгдх зөвтә. Наадк цагтнь 1 өдр тер кевәрн 1 өдрт тоолгдна гиҗ «Объясняем.рф» гидг портал зәңглв. Хальмг Таңһчд сүл хонгт нег күүнд коронавирусн гем илдкгдсн бәәнә. 11 күн эдгв, дәкәд долан күн шишлң медицинск дөң күрглһнә таңһчин цутхлңд эмнлһ авчана. Пандеми эклснәс авн мана таңһчд эн халдврта гемәс иштә 843 күн хорв. Баһ Дөрвдә района Тундутово селәнд «Гер-бүүр болн балһсна кец тал» гидг келн-улсин төсвин «Балһсна сән кец тал тогталһн» гидг федеральн төсвин медлд паркт ясврин көдлмш күцәгдҗәнә. Энд тротуарн плитк, бичкдүд наадг талвңд әәмшг уга девскр, суудг скамейкс, шам болн спортивн тренажермуд углҗ тәвгдҗәнә. Эн төсвин керг-үүлдврмүд күцәлһнд ут тоодан 4800000 арслң йилһгдв. Баһ Дөрвдә района муниципальн бүрдәцин администрацин зәңглсәр, эндр өдр төсвин медлд күцәгдх көдлмш төгсв. Зәрм дуту-дундс уга кегдҗәнә. Төсвин һаруһин медлд күцәгдсн көдлмшәс нань бичкдүд наадг комплекс хулдҗ авгдв, хашахац тосхгдв болн модд суулһгдв. Ода Госавтоинспекцин то-дигин тускар. Давсн 7 хонгин туршарт таңһчин хаалһст 11 зеткртә йовдл учрв. Терүнд нег күн әмнәсн хаһцв, 15 күн олн зүсн шарх-шав авв. Таңһчин хаалһст күцәгдсн бүртклһнә керг-үүлдврмүдин ашт 24 җолач согтуһар бәргдәд, көлг залһнас сулдхгдв. Тер тоод дөрвн күн урднь маши залх зөвән геесн илдкгдв. Зургудын болн видео то-дигин тооцана ашт хоршагдсн зәңгәс иштә Госавтоинспекцин көдләчнр административн зөв-йос эвдснә туск 3742 тогтавр батлв. «Өөрднр» гидг бииһин государственн театр сойлын зөөрин җилин болн «Бидн Әрәсә» гидг федеральн көтлврин медлд Йошкар-Ола, Чебоксары, Тольятти, Ижевск болн Санкт-Петербург балһсдт билг-эрдмән үзүлҗ, концерт өгв. Мана орн-нутгин сойлын хотл балһснд нег һазра улсла харһлт болв. Санкт-Петербургин хәләһәчнрин оньгт хальмгин көгҗмин хореографическ искусствин байн зөөрин сән гисн би тусхагдв. Давсн амрлһна өдрмүдт «Ойрат Арена» спортивн комплекст художественн гимнастикар «Маленькая фея» гидг таңһчин марһан болв. Марһанд Әрәсән 15 балһснас ирсн 400 һар уйн наста спортсменк орлцв. Эдн онц болн багин марһаст медаль шүүҗ авхин төлә дөрлдв. Марһана ашар мана гимнасткс дииләчнр болв. Талдан регионмудас ирсн спортсменкүдин келсәр, иим марһас эврәннь арһ-чидлән үзүлхд болн эднлә дөрлддг күүкдин арһ үнлхд туслна. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.